जय भवानी, जय सेवालाल। तम देख रे छो RB नायक TV बंजारा यूट्यूब चॅनल। मार नाम छ रामजी नायक पवार, घम्या नायक तांडा, गाम मुनगेपल्ली, तालुका नारायणखेड़, जिल्हा संगारेड्डी, तेलंगाना। 12 तारीख, 4वो महीना, 2025 साल, श्री हनुमान जयंती निमित्त भजन कार्यक्रम, विजयनगर बॉर्डर तांडा, गाम वल्लेपुर, तालुका औराद, जिल्ला बीदर, कर्नाटक। कवि गायक गोपाल महाराज, शांतिनगर तांडा, गाम इरकपल्ली, तालुका नारायणखेड़, तेलंगाना। पंढरीनाथ महाराज की जय। 100 रुपया, शेला, टोपी, पुष्पमाळ दे मावच, लेणो के ना मार मार। हाँ, हमारे हेलो। आज वल्लेपुर ग्रामवासीर विजयनगर तांडा बॉर्डर, आज पवनसुत वीर हनुमान भगवान, ओर जयंतीर दाड़े पर आज चाळका परेर माई काई हजारों लाखों लोग छ और साथे साथ आज ई महाप्रसाद आपणेन भेटी जागे पर, भाग्य रो धन छ करतानी ना। हेलो, हेलो। आज ए विजयनगर तांडेवडी ती 101 रुपया, एक पुष्पमाळ, शेला आणि टोपी भजन मंडळीन देन आवच। धन्यवाद, धन्यवाद। सेवाभाया, जगदंबा देवी, रामराव महाराज, पवनसुत वीर हनुमान भगवानेर आशीर्वाद। का से सुधने लोक छ, केनी काई शिकायेर गरज छेनी। कंप्यूटरे युग छ, काई करिया से भजन यूट्यूबेम बकला आवाज करे छ वोड़ी। तो यूट्यूबेम आता बोल जनाज होता आवच। हाँ। हानो आहे नी, जे काई आपण सांभळ रे चाहते को आपण नहीं कर रे जना आपण एम देखेन मोड़ रो छु। ई आज ई अतरा दाड़ किदे जको वाय बार जाय, पण आज RB नायक बंजारा TV, रामजी नायक पवार मुनगेपल्ली, आणि ये तीन पवारे वाळच छे यूट्यूबेर माई। हुडी रोई पवारच छे, वज्जे कोई पवार छे, एक तीन पवार छे, और माई एक राठोड़े रो निकळो छे पौरादेवी वाळो, जे लार जूनी छे। जेन दे सारू हमारे नायक साहब, ए तांडेरो उत्तमराव राठोड़ भजनकारी नायक ओर सामती 51 रुपया दा छ। थोड़सेकेर माई म साकीज केवू करन कच, कचो म साकी कोनी केरो, का की भजने सारू अतरा जिवाळा। देमीचा देम तुटे तवा सखा विठ्ठल भेटे। ई शाल सन्मान, फुलेर हार, ए सवा रुपया, सवा 101 रुपया काई दे रे। ई सेवाभायान नागोजी नकतोय पोरार पटल्या, वन किदो जना ई आपणेन गोरमाटीन सेन शान मळगी छ। आपण जायर जायरवाळा बकळ गाडी भारो दे रे वी एवू मतलब फेर छेनी। पण ई जे काई अब सत्कार करेरवाळा उमार गोरमाटीन देईचा करन आपणेन मांगणी मांग मेलो छ। हाँ, हाँ, हमारे मोतीराम महाराज, मारुति महाराज, हमारे चौहान साहब, कारभारी ओर सामती 51 रुपया, हमारे भजनकारी मोतीराम महाराज ओर सामती 21 रुपया दे माव। धन्यवाद। चालू विषय शुरुआत. अलंका भूमी पुण्य पवित्र, तिथे नांदतो नांद राजा सुपात्र. तया आठविता घडे महा पुण्य. साष्टांग नमस्कार श्री सद्गुरु. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा। गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुदेव नमः। धन्य दे आज स्वर्गापरी सुखा। नमस्कार माझा तुम्हा देवी देवता सर्व लोक। बजरंग बली हनुमान की जय। सेवालाल भगवान की जय। जगदम्बा देवी की जय। धर्मगुरु रामराव महाराज की जय। मार्गदर्शन गुरु रे मोहन महाराज की जय। जन्म देवाळ माता पिता की जय। बोलो रे भाई, सब संतन की जय। बोल भारत भूमि माता की जय। पेलो भजूरा राम दुसरो लाचो। ए, पेलो भजूर राम दुसरो। सेवा। हो रे। सोडा वालो रो नाम भजो मेरे। लक्ष्मण शक्ति लागी रे हो रे। हनुमान रो नाम भजो। भगवान, हाँ। पवित्र परमात्मा, हाँ। हमारे गुरु माऊली, हाँ। आज उमा सिंह महाराज, हाँ। हमारे आज नारायणखेड़ तालुकेर माई हरिभक्त पारायण, हाँ। वेद गीता पारायण केवाळो, हमेन ज्ञान शिकावाळो। हाँ। ई आज उपस्थित ओर हाथे ती करिये उद्घाटनेना ओती चालू छ। जेर सारू वंदना कोटि कोटि, अत बेठे हुए मार भाई भक्त मंडळी सेना वंदन करू छू। चुकी भूली वे क्षमा मांगतानेना। संत के मेले, लहानपण देवा देगा, मुंगी साखरेचा रवा। हाँ। नम्रता ती कायमी वे जावच, किडी वेन शक्कर खादे तो। हाँ। ई कार्य सफल पड़च। अन भावे ती, हाँ, तन मन धने ती, विश्वासे ती हमारे विजय नायक तांडेर माई, आज विजयनगर तांडेर माई, आज बजरंग बली पवनसुत वीर हनुमानेर जयंतीर निमित्ते ती आपणे भाग्य रो धन लाभोच करतानी ने ओन स्वागत करतानी ओन कोटि कोटि प्रणाम करन हाथ जोड़ा हाथ जोड़ा।भजन कर। तन मन ती करू वंदन गणेशा। तन मन ती करू वंदन गणेशा। तन मन ती करू गायन गणेशा। तन मन ती बोलू भजन गणेशा। मन ब्रह्मा गिरी मा पूजा कर। गंगा यमुना फर रे वर पर। बीज मंत्रे रो भेद साधन गणेशा। तन मन ती करा गायन गणेशा। आओ, मन ब्रह्मा गिरी मा पूजा कर। गंगा यमुना वे वरे वर पर। बीज मंत्रे रो फेका साधन गणेशा। तन मन ती बोला भजन गणेशा। वाह भाई वाह। सरस्वती की धीर साधना। ओ गणुरायन नमना। दसवे धारे म लगाओ चंदन गणेशा। तन मन ती बोला भजन गणेशा। आओ बाई भक्ति की धीरे घणी जोर। भाव बड़े लागो रे बिन घोर। तारे नामे रो केरा वंदन गणेशा। हात जोडान केरा वंदनगणेशा। ही देवाची द्वारी. हाव। उभा क्षणभरी. हाव। तेणे मुक्ती चारी साधविल्या. हाव। हरिमुखे म्हणा, हरिमुखे म्हणा. हा. पुण्याची गणना कोण करी? वा। असूनी संसारी जीव वेग करी. हा. वेदशास्त्र उभारी बाही सदा. ज्ञानदेव म्हणे व्यासाची खूण. हा. द्वारकाचे राणी पांडवा. हो. कारण भजन केरो छ विश्वनाथ। हा। काय केरो? फुंकारन पगला मेलो रे, तरी वेगो तमासो। कळ्याजे रोठ खेडा मारो रे लाके रो भरोसो।हा।माटी हारे गो ना गो न सासोर। फुंकार न पगला मेलो रे मारो वेगो तमासो। ए कळ्याजे रोठ खेडा मारो रे माटी हारगो, नाको नसासो। आओ, भजन काय केरो छ? काय केरो? फुंकारन पगला मेलो रे, हा वे। तरी वेगो तमासो। वेगो तमासो। अतरा जपन चालरो छू, फुंकारन पगला मेलो रे, हा। मार वेगो तमासो। तमासो। कळजेरो टकड़ा मारो रे, लाकेरो भरोसो। वा, वा, वा। माटी हारगो अन नाको नसासो। वा, वा, वा। कना? हारगो जना। ई माटी हारगो। हा वे। ई आवड़ा सात समुद्रेर पर जातानी द्रोणागिरी हा वे। वटान लाय वाळो, सूर्य उदय नी जेरांग लक्ष्मणेन भाईन बचाय वाळो माटी। हारगो। हारगो। हा। कुणसी जागे पर? कत्त? हा वे। फुंकारन पगला मेलो रे मारो वेगो तमासो। काय रामजी नायक?हा।कळ्याजे रोट खेडा मारो रे लागे रो। माटी हारगो, नाको नसासो। आओ, ई पवनसुत वीर हनुमान। हा वे। जेना वानर सेना आपण बेटे जू बेटे ते। हा। राम लक्ष्मणेन पुछड़ीर घर बांधताणीन हाव। घरेर माई गोकलेन ऊपरती हनू सट बेठो तो। बेठ। अहिरावण, महिरावण भुयारे माईती। हाव। वानर सेना हजार लाखो, हमार महाराज को 18 कोटी, कोनी महाराज के? 18 कोटी सेना माईती, भुयारे माईती पाळेगे। देख जलगा छे। छे। हा को, वो तो हारगो माटी। काय महाराज? भुयारे माईती, अतेती वतेन पाळेन चलोगो, उगाड़न देखो मच्छिंद्र महाराज छे। छे। माटी हारगो। हारगो। नसासो नाको। नाको। केरो छ, कळजेरो टकड़ा रामेन, लक्ष्मणेन काय केरो छ? अतरा फुंकारन पगला मेलो रे मारो ए, कळ्याजे रोट खेडा मारो रे। लाकेरो। माटी हारे गो ना गो।रे। आओ भगवान। हा। देवे पर संकट आवछ। हा। वो ना, हमारे हरिपाठे माई कच कना, देवाची द्वारी। हा। उभा क्षणभरी। हा. तेणे मुक्ती चारी साधविल्या. हा. हरिमुखे म्हणा, हरिमुखे म्हणा, पुण्याची गणना कोण करी. येर गणना कोण करेवाळो छ? हा वे, हा वे। विचार करतानी हनुमान सोचो। राम लक्ष्मणेर कुणकी पतो। विचार करतानी रोये लागो निरा। कळ्याजे रोट खेडा मारो रे लागे रोभरोसो।माटी हारे गो ना गो नसासो रे। आओ विचार करतानी हनुमान देख। मेरी रामेन तो लगायो लंक। कुण वेक लागो? हा। राम प्रभु मनक ना दिखनी रे। तरी वेगो। वाह भाई वाह। टकड़ा मारो रे ला। माटी हरे गो। आओ, भगवान। हा। उठो जागे परेती। उठो। कुण काई वानर सेना, कुण काई करेवाळा छ? हावा। समुद्रेर पर जाताणी दुर्नगिरी लावाळो ई छ। हावा। येन श्रीरामेर आधार ताकत छ। छ। वो नामेर मा एवढी शक्ति छ करन ई भजन खरोखर छ करन। हमारे भजनकारी हमारो मच्छिंदर मामा चवाण, रेवाळो हमारे बॉर्डर विजयनगर तांडा, ओर सामती 51 रुपया। नाम भूला गो। हाँ, हमारे श्रीचंद मामा, हमारे एत रहवासीरो, विजयनगर तांडा, ओर सामती 51 रुपया दे मामा, धन्यवाद, धन्यवाद। हाँ, हमारे भगवान, हमारो टेलर साहब। मेंबर। हाँ, हमारे मेंबर साहेब, हमारो काका मामा पुंडलिक चवाण, हमारे मेंबर साहेब सामती 101 रुपया दच, धन्यवाद, सेवाभायार आशीर्वाद। रामदास राठोड़। हाँ, हमारे रामदास राठोड़े सामती भी 51 रुपया दे मा, धन्यवाद, धन्यवाद। हाँ, हमारे भिया विश्वनाथ राठोड़, विजयनगर तांडा, ओर सामती 21 रुपया दे, धन्यवाद। हाँ, हमारे काका शंकर राठोड़, विजयनगर तांडा, एत रहवासीरो, ओर सामती 21 रुपया, धन्यवाद। हाँ, हमारे पेटी सीनियर तबला पेटी मास्टर हमारे गोरखनाथ मामा चवाण, ओर सामती हमारे भजनेवाळेन 51 रुपया दच, धन्यवाद, धन्यवाद। हाँ, हमारे गुरु माऊली, हमारे उमा सिंह महाराजेरा भजन मंडळी, रेवाळ हमारा गंगाराम तांडा, खरज गुत्ती। हमारे आज सुंदर, संताची संगती मनोमार्ग गती आकळावा श्रीपती, ओंदर संगतेती हमनेन से वजाळेर माई लायच करतानेन ओंदर भजन मंडळी वडीती हमारे भजन मंडळीन 51 रुपया दच। धन्यवाद, धन्यवाद। हाँ, हमारे हेमा सिंह पवार, हमारे मामा, ओर सामती 21 रुपया दच। धन्यवाद, धन्यवाद। तरी भगवान, हाँ। हाँ। बजरंग बली 11वी रुद्र, ओन कोई हरावाळो छेनी। छे। आज चिरंजीवी, ए पृथ्वी ऊपर, धरती ऊपर विये तो एकलो छ। करताणी आमार महाराज के गाम छेईज कोनी ना, गाम छेनी, तांडो छेनी, ओर सिवाय कोई रखवाली छेनी। हाँ। करताणी माटी आवड़ा रेताणी मात्र मजबूरी माई हारगो, मजबूरी माई। हार। उठो ते थी लागो सो देना। राम लक्ष्मण काळ देखना। ओ विचार कीधो मन मानी रा। बगला मेलो। ए कळे जोरो टकड़ामारो रेलागे रोभरोसा।माटी हरे गो ना कोनसो रे। ए आई रावण लेग्यो रामेना। कालिका माताना बलिदान देना। वेगो माल मावो हनुमाने नर। मारो। ए मारो रे मन लागे रो भरोसो। माटेहरे गो ना को नसो रे।आओ हो हो। ओ जागे पर हनुमान शोधेन जारो छ। हा। जेन आपण रुचकी काचा कोनी, महाराज के, जेन रुचकी काचा, रुचकी नामेर छोरी। हावा। वाटे पर र। हा। पचा मनक्या न मोटो नानक्या काई देखेनी महाराज। शंका हो, काई को कदेक, हा, बकत पडे बाका तो और गधे को बोले काका। ऊ आवडाक, आवडाक, आवडाक नानक्या मोटो मनक्या कोनी केरो, ऊ जेन पूछच। हाँ। ओन जाताणी पूछतो पूछतो जारो, हनुमानेर शोध कुण केक लागो। हाँ। पण वो याडी थामो, तमार साम आयान टेम छेनी, अब यूट्यूब चालरो छ, म का केरो छु, दूसरी बारी मा देखियो। ये हनुमानेर शोध लागी जो गुरु माऊली लार बेटो छ। हाँ। म का केरो छु, हाँ। लाइन तोड़तो आरो कोंती। अबार रुचकी ओर नेम र। र, र। पतो केवाळ र, पण मन, हावा। मन कुण वाया करलच। हावा, जेन। करताणी ऊ देखती बेटी ती, पचा वाटे पर रुचकी मळी। मळी। रुचकी मळी जना रुचकीन पूछो। हावा। आतेन केलागो, घाबरतो घाबरतो जारो ना, रुचकी पूछी वोन, तोन वेगोच काई केलागो। हाव। काई ने वेगो केलागो, मार तो दी सांड छ लेगेच, मार कनेती, घरे माईती, भुयारी माईती काड लेगेच। हावा। हासी ऊ, हासी जना ऊ वळख लिदो, येन काई न काई पतो छ, साचो लागो। सा। हाँ, जना जकोली ना, दे, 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 दे। हाँ। हाँ। हमार ये ठिकाणेर इंदाबाई जागीरदार नायक, नायकणी सामती 51 रुपया दे माव, धन्यवाद, से लेणु करने विचार। हाँ, हमारा इंदाबाई नायकण, ये जागीरदारेर, ओर सामती 51 रुपया दे छ। तो रुचकी वाटे पर केत्या की हनुमान, हाँ, वो हासी जना हनुमान वळख लिदो, हाँ, की काई न काई पतो छ, हाँ। म घाबररो छु केलागो। हाँ। पण तो, हाँ, याडी, तोन मालम छ काई बाई केलागो। हाँ। मालम छ। म तोन ओर, हाँ, ॲड्रेस बराबर कुचू। कुच। ऊ कत छ, कसेन लेगेच, न सवार कतो तोन मळेनी केलागो। हावा। आज राती रातेर माई काई करीस तो तोन लाभच, अन सवार मात्र में लाभेनी, कालिका देवीन बलिदान देन लेगेच। हावा। अन आता मंदिर छ कतो बाजू गोदामेर माई छ। अन, हाँ। कालिका देवीन मंदिरेन केलागो, दरवाजो काढेन देन। देन। ओन केलागो, शिकरे ऊपरेती देवाळ छ बलिदान, ओन कोई काढेवाळो छेनी। छेनी, छे। करतानी उ केदिनी, कत छ, फलाणी जाग छ। पण म तोन अड्रेस कुचू, उ एक वात की, म अड्रेस कुचू, पण मन वचन द। काई करन? मन वचन द तो कुचू क लागो। हाँ। जना उ की, मार तो काम रोज, काई वचन छ क लागो। हाँ। दूचू, मार काम करूचू क तो कुचू क लागो। कुचू। काई न काई केरी वेणू पाड़ माड़ बठा लारी तो ओकळान फेंक देऊ केतानी, द क लागो वचन। हाँ। वचन देनाक, मन करलूचू, माती वाया पणलूचू करन क तो कुचू। नहीं तो कोनी। अब ओन काई मजबूरीर माई मनक्या काई बी हूँ भरणू लागत। अब मन आंगेड़ी राम लक्ष्मण तो लाभेद क लागो, एर सो तो केद केतानी न वचन देनाको। हाव क लागो, करलूचू। पण मन क। हाँ। फलाणी जाग विजयनगर तांडेर माई तीन चार स्कूले मंदिर छ। हाँ। अन ओन लागन मंदिरेन लागतानी न ओ घरेर माई मात्रम ओन गोक मेले छ। अन उपरेती मात्रम कळस काढतानी देवीन बलिदान देवाळ छ। वाह। अब येंदून पूजन किली घाल मेले छ, वकळेन डेड डिग्री आवाळो र। पण कालिका मातार आंगड़ी मसाण करे सारू उ काई किदो? काई किदो? हाँ, ओन कीड़ी वेतू आवच, ओन माकी वेतू आवच। कळसे सामुती आरोचू करन केतानी न, ओन तो खिड़की माईन कदे नी जातो आतो। हाँ। पण आंगड़ी ओ गामेवाळेर आदराय सारू मात्रम कळस ओकण आकन फेंक दिनो, माई घुसगो। वाह। कालिका देवीन हेट मेल दिनो। हाँ। अन उपरेती लाओ। हनुमान फुकारन पगला मेलो रे। ए कळ्या जोरो टकड़ा मा लागे रो। माटी हारे गो ना गो ना सोसो रे। ए हनुमान गोचर राम लक्ष्मण कना। कालिका माता रे गुड़ी पर हे परवास हवे ना। आग मांग रोज गामे ना नीरे। मारो वेगो। ए कळ्या रोट घेडा मारो रे। लाल बाबा। ना गो नासो रे। ए दन निकळे बाद आए गामेवाळ। कालिका मातार गुड़ी मूल हनुमान। आओ मन क लागो, मन भूख घण लागरी छ। हा। म शिकर वचकाळ नाकीचू क लागो। हा। अन मन दरवाजो काढतानी मन कोई बलिदान देर छेनी। छेनी, उपरेती। हनुमान केरो छ, कालिकार रूपेर माई आवाज करो छ, गामेवाळ चमकगे। हा। अब शिकरे केवड़ी ती देणो याडी? हा। मन क लागो, शिकरे सामती अनामत मुंडेमज पड़स क लागो ओ। हा। म गल्लूचू क लागो, मन कोई दरवाजे सामती बलिदान देणू लागेनी। हा। हनु करतानी हनुमान आवाज किदो। हा। राम लक्ष्मणेन शिकरे सामती अनामत गुड़ी परती हमार रामजी नायके सरीक धैर्यादार मनक्या गुड़ी पर देवीन धोकन चढे। अन राम लक्ष्मणेन अनामत एकेकेन एकेकेन वतारे। आंगेड़ी रामेन, हा, बाद लक्ष्मणेन। रामेन जमणे कांदे पर, हा, लक्ष्मणेन डावे कांदे पर। माई लेलेन केरो तो, तम चमको मत, म तमारे सारू आचू, तमारे सारू। अब येदून कळजा छूट गे ते, कालिका देवीन बलिदान दरेज क लागो। हा। करतानी भगवान सोचतानी आंकी माईन धार चाल रे लक्ष्मणेर, रामेन तो मालम रही स घटना घड़री छ, हनु करतानी वेगो महाराज। हा। जेर सारू ई घटना मालम र, पण हनुमान दोईन दी कांदे पर बसारतानी जय सियाराम केतानी न, कालिका देवी मंदिरे माईती वडतानी गामे परेन, राम लक्ष्मणे लेतानी न, घरेन आरो छ, घरेन। आरो। जय सियाराम भगवान की जय। बजरंग बली हनुमान की जय। मारी याडी तम गई का? मारी, मारी। हाँ। लार हो बस। दुनिया पर हजारी नाम करे गोची बाप कपटी वाचा। बाप सोबत लाया। ये मा घरे रो फासो तारे। सुने सरी की काया तारी। लक्षोदेवने भोगायो। धरती पर दयाळु नाम।कर गोचे बापकपटी वाचा रे लायर पाप सोबतला। हे मा घरे रो फासो तारे। सुने सरी की काया तारे। लक्षो 84 भोगाए। वेळा वेगी आणो लागणे। आजो सेवा भाऊ आया दोरे। गोपाल कृष्ण भगवान की जय।